Awle, kan channel lo thlir hlaktuhai popo in rengin ditsakna chibai kan buk cheu a. Vawisun chu thil pawimaw deu el pakhat hang thaw vak inla ti ei nuom a. Ei hnam, ei ram, a bik takin ṭawng le thu le hlahai chawisangna dingin thil hlawmte hang thaw vak ei nuom a. Vawisun chu ei hnam hla, Ei Hnam Mawina Chu ti Pu GB Niropui hmanga Pathienin ei pek. Hi hla hi ei lo hriet nel nawl tawl ta a. Amiruokchu ṭhenkhatin ieng ti anga hung inirsuok am a na, khawlaia inthoka a phuok am a na tihai ei la hriet ring a um naw a. Chuleiin vawisun chu hi video-a hin Ei Hnam Mawina Chu ti hla a phuokna sanhai le khawlai hmuna a phuok am a na, a naw leh tuhai ta dinga a phuok am a na ti ei hung suklang tum a nih. Lo en zing inla, lo thlir zing inla, ei hung hrilfie ding a nih. Ei Hnam Mawina Chu ti hla Pu GB Niropuiin a phuok dan chu hieng ang hi a nih. Hi hla hi August ni 1, 1994 kuma Nagaland Bible College, Mokokchung, Nagaland-a lecturer sin thawa ka um laia ka phuok a nih. Thil iengkim vankhup hnuoia um popo hi Pathien kutsuok vawng an ni a. Hnam, tribe khawm hi Pathien siem a ni a. Chuong ang bawkin ṭawng, language khawm hi Pathienin um dinga a siem a nih. Chuleichun khawvel hnam tam tak, ṭawng tam tak lai hin Pathien chun Hmar hnam khawm hi hnam pakhat ni ve ding le Hmar ṭawng khawm hi khawvela ṭawng pakhat ni ve dinga a siem a nih. Chuong a ni chun iengtin am aman an din Hmar hnamhai chu Hmar Pathien ropuina tarlang ve ta ngai ta tia ka ngaituo lai chun hnam ro hlu ni ve dinga hla mawi tak el Ei Hnam Mawina Chu ti hi Pathienin a mi pek ta a nih. Ei chet dan, ei ṭawng dan a mawi a, Krista chanchin ṭha le an mil a ni chun ei Hmar hnam Pathienin a siem ngei hi khawvel mihai hriet khawp lo hnam ni inla khawm khawvel hmun tin renga par suok thei ngei ei tih ti ka ngaituonain ka ziek a nih. Nunghak le tlangval lungril hrat lai ngaituona tam tak senga mani future ding le hnam anga ṭhahnemngaina tienga fe mekhai chona pein nunghak tlangvalhai ei pawimaw ti bik inla khawm hnam ṭhatna ding le chawisangna ding chun nunghak le tlangvalhai chau ni lovin hnam pumpui kha ei pawimaw seng a. Pathien hrietna le ṭina chun Pathien ropuinain hnam angin a puong suok thei hlak ding a nih. Ei hnam mawina chu nang le keia innghat. Khawlai dunga chapo takin inrui pumin, drugs inrui pumin, ruok inruiin, chang dan mawi naw le midang hmu pei naw zawnga ei um chun nang le kei chu ei mimal el ni lovin a hnam pumpui sukhmingsietu ei ni ding a ni chu. Lal Isu Krista chanchin ṭha le inhmea ei nun ei hmang chun khawlai hmuna khawm hnam sukmawitu ei ni thei ding a ni leiin ei hnam mawina chu nang le keia innghat, siemtu Pathien hre zingin tiin ei inzawt a nih. Tina pi le puhan ngaituona mawl tak le an lo fepui hnam lam, hnam puon le ro thil an mi sie pekhai hi lawm a umin inzathlak a va ni ngei de aw. An mawl lai huna an lo suokpui hi a mawiin lungril khawm a hne em em a nih. Ṭhangtharhaiin sukdanglam meta ei thaw hin a mawina chin lo um ve tho sien khawm hnam lam, hnam puonhai lo hmu suok a, ṭhang le thar la hung um pei ding han ei fepui pei dinga an mi sie pek ei sawi danglam met met hin pi le puhai hi hung tho nawk ding ni hai sien an lung a awi di maw tia ka ngaituona pi le puhai lo hmu suok hi inza a um a, hnam lam, hnam puon, ṭhangtharhaiin hmu suok peiin a dang dang a hung suok mek lai zing hin pi le puhaiin an lo suokpui ngei hi chu pi le puhai thlarau inzana ni bawkin tia ngaituonain annihai inzana ni bawk le hnam lam an lo inentir ang le puon khawm an lo hmang hlak ang khan sukdanglam met ti khawm um chuong lovin vawng ṭha zingin vawng ṭhatna leia hnam pumpuiin ieng kawng amani bek pi le puhaiin an lo fepui le an lo hlimpui ang anga ngai, ngaina a chawisang zinga fepui hin malsawmna ei dawng ngei beiseina nei zingin pi le puhan an lo fepui suokpui ei tiu chawimawi zingin ei ram ei hnam suklienna din tiin hla hmangin ei inzawt a nih. A tawpna taka dingin, hnamin hnena a puongna ding le hnam mihan an ngaisang theina chun khawvela hin hmangruo dang hrim hrim a um nawh. Pathien ṭina le ama thuneina hnuoia intuklut char hmangruo um sun chu a nih. Eini khawm ei hnam hi Pathien ropuina a tarlang theina dingin, siemtu Pathien hre zingin, tlawmna felna chel zing rawh tiin ei khek suok a lo nih. Ei Hnam Mawina Chu ti hla tuhin ngaithlakna lo hei nei ei tih. Ei ram le hnam mawina ding chun nunghak tlangvalhai poimaw. Ei che dan le ei ṭawng danhai a mawi a zau a ni chun aw. Ei Hmar ram mawi, ei lengna hi, la para ti mihai tawna, nang le keia inhmang a nih. Ei hnam mawina chu, nang le keia inhmang. Ei hnam mawina chu, nang le keia inhmang. Siemtu Pathien hre zingin, tlawmna felna chel zing rawh. Aw le, thlirtuhai popo in renga chunga lawmthu kan hril a nih. In lo hlawkpui ngei kan beisei a, iem a ni tia hril nuom neihai chun comment box-a ziekin hung inchawn unla, chutaka chun ei thei angin ei inhriet pawh nawk pei ding a nih.